Pason, tung denggan do di ulaonta apala di bagasan tingki on. Tangkas do taboto naung manjalo pasupasu parbagason do tutu, ya, borunami dohot helangku, anggimuna, berengku, sian tongatonga bagas joro ni Tuhan i. Sai anggiat ma tutu na gabe dongan na gabe i, borunami i dohot helangki. Jadi songon i ma tu ho bere, bere pabio dohot ho boru. Molo songon au nian, sipata hupingkiri, malo nai tahe angka berengkon ninna rohangku. Jala nion elek do hata ni borungkon tu au, inong ajari au inna. Ndang na mananda sonari be au di hamuna berengku. Dohot ho da boru da, molo borungku anggimi, borungku do ho da. Jadi, anggo au sandiri, martangiang do tu Tuhan i. Na lambas roha do hape tutu borungkon dohot berengkon. Laho pe edangki hutanda do, laho edangki dung tolu taon na lewat. Jala ditodo do nion anggimon ingkon gabe parumaenna do. Mauliate ma di Tuhan i, dipasahat Tuhan i do tutu, na gabe rongkapna nion helangkon Simarmata on. Da boru da, jadi ajar-ajari. Ajari anggimi berengku, pabio dohot ho borungku. Au pe inang siangkangan do au. Molo idok na tua-tua ingkon parbahul-bahul na bolon ninna siangkangan toho do da inang. Ingkon parbahul-bahul na bolon do ho. Rangkul ma sude nion, edamon. Dohot nion anggimon da inang da. Sehat ma ho, sehat ma ho mangula-ulaonmu, sehat ma ho berengku. Imbur magodang ma sude pahompungki da inang da. Molo au, tor huboto do na rohami. Ah, ndang be nongku. Toho do ingkon ulos pansamot tian do. Alai poso dope ho boru, dohot ho berengku. Ingkon na bagak do. Molo on sadia ma arga ni on da inang da. Mura do on. Alai Tuhan, molo on, ulos on parhitean do on. Tuhan do inang na mamasu-masu dohot ho da berengku da. Ima tutu. Sai dipargogoi Tuhan ma ho berengku dohot ho borungku. Mangajari sude angka nion, angka anggimon. Dohot angka berem saluhutna sude. Ingkon burju inna martua-tua, au pe humemehon do i tu anggimon. Ingkon burju, ingkon sangap markaka dohot marhaha doli. Jadi songon on pe na hupasahat tu ho boru dohot helangku. Las ma roha ni badanmu. Las ma roha ni tondimuna. Songon i do molo pansamot on inna, mansamot na uli, mansamot na denggan ma on di hamuna. Asa anggiat ipasahat Tuhan tutu di hamuna angka pasu-pasuna i marlompit ganda. Manang na tu dia pe ho berengku mangalangka mangalului ampabaga na lomak i. Tuhan ma tongtong na mandongani ho. Berengku pabio dohot ho borungku ma pabio da. Sehat ma ho da inang da. Mauliate ma di Tuhan. Tambai ma bang. Jadi songon i ma, mauliate ma di hamu. Tutu di tingki on songon di na ro hami laho mangalehon ulos, ulos pansamot, ulos pansamot on. Antong asa jumpa ma songon didokkon na matua, asa andor hatungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Anggiat ma antong maminta hita tu Tuhanta na martua Debata. Anggiat ma pengpeng sari matua ma hamu sahat tu na marnini marnono. Baen musik na i. Songon i ma parmusik nami, naeng pasahat ulos marangkup ma hami, baen ma jo na hombar tusi. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho Lesi Lasapon, pasahatonku ma tu ho Ito Pinarimon. Pangidoan tu Tuhan marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas jala pengpeng sari matua hita be. Anakmi nunga gabe helangku, borumi nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, marture hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsalisihan, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong pamarsihahongan, rap paudur hita tu dolok tu toruan. Anakmi nunga gabe helangku, borumi nunga gabe parumaenku, marsianjuan hita di angka na hurang, marture hita di angka na hurang denggan. Horas. Ia, mauliate ma, mauliate. Ia, mauliate ma, mauliate angka na tulang.